ادا چکے بلے پتہ نہیں۔ او ادا وشتان چیا۔ امریکہ مشن گار نہ بیتگا ما۔ 3 سال ہم گلی ابھی تک گار نہ بیتگا۔ یہ کون ہم گار باں۔ اب ہم برگی نہیں۔ السلام علیکم، گلیں چاروکاں، مئے مشین کسانیں شوق ہستے ہیں اور نمک میں شیئر چار ہے اور مئے چینل سبسکرائب بکنے، لائک بکنے، شیئر بکنے اور مئے پارٹی شوٹنگ پر چار ہم۔ اور ماشاء اللہ کستر عالم غلام چشم منا گانے بھی۔ جمیل، چے حال ہیں؟ ظاہر کن تو۔ واہ یار۔ یہ کچھ لوٹے۔ ہاں، کچھ لوٹاں کہ مئے نیمگا شمارا باز بڈی بگل سلام ہوں برسی اور مئے چینل لائک، سبسکرائب، گھنٹی جنگا ہوں بے حال نہ بے اور باز باز منت وار ہیں مجی گھر۔ تو پھر ریلی پور کن گیا ہوا۔ واہ یار۔ السلام علیکم، گلیں چاروکاں، ما ہمشہ رستی ہوتی لوکیشن سرا۔ انی شوٹنگ تیاری بیگیں، انشاءاللہ مئے یک سنگت ہیں گار ہیں، بلے بچکے گار ہیں، آؤ۔ السلام علیکم، گلیں چاروکاں، مئے یوٹیوب چینل، بلے تو یلو موقع دے نا۔ سبسکرائب لازم بکنے، عبدالوحید شوہاز یوٹیوب چینل ہے، میں درستانی کا۔ مکے انارا ورے نا گرم بھی، مکے عالم دیان کا۔ اڑے یہ درکت تو بات۔ لمبا چوڑا بھی اڑے سی۔ ہاں۔ انار گرم بھی ورتے۔ اڑے۔ او نا۔ بارے داسن تو چی گوشے؟ چی گوشے؟ چاروکاں۔ گلیں چاروکاں سلام دے۔ ہاں۔ بڈی بگلے سلام شمارا برسی۔ او لچی کچے سلام شمارا برسی۔ میں پہلے ماں بیچارے ہمارا ٹائر سبسکرائب بکنے والا ہاں۔ شری سرا بیال مبے، شما لانکو درد نہ کنت، گھنٹی بٹنا بجنے۔ اور چینل لائک، شیئر، سبسکرائب لازم۔ تو گھنٹے پروش گا یہ پتا۔ تو گھنٹے پروش گا یہ پتا؟